Neho reme ne ite, ite. Ai hitu tombo serong agu mbate. Neho wa, tuak ite, tuak kata macal ku celan. Ho ka laku tiban. Terima kasih. Yo. Wali dia. Yo. Asa ite. Yo. Tabe. Yo, tabe. Iya, yo. Om Max. Ya, tombo ema agu anak tong ite. Yo, ite. Iya. Asi di caro da apa ngasang jabatan si. Oh, iyo, iyo. Mau, iyo. Ema agu anak. Iyo, iyo. Yo. Yo. Nggitu, mau latang hitu ya, Om Max. Iyo. Kaya ata bae agu pecing dami ti. Ite kole ya ca ma ase kae dami one lonto golo, kaya nta adat Manggarai ho ata do bae, do pecing, do mopo. Iyo. Luta ruku, sake, serong dise empo, mbate dise ame. Cewen keta ya goet agu durit, nggitu kole ya ngasang tombo adat. Iyo. Aya tombo latang ite nggolo agu ita kole lami, ita le mata miteng agu senget tilu, nggepuk agu bae dite. Iyo. Curup one lutur agu ganda one lonto cama du acara adat ga, one tana Manggarai. Itara nggo one mane hobo ga, Om Max ga. Kenen tu kami sih ga nggitu. Iyo. Joeng tuka koe, le pucu mbiang ranga nisang keta nai. Ai ite ya, nganceng buka para. Cengkas keta, agu anak ase kae dite ka kut ocok ka, ce sondong kut lonto torok locone ka nggitu. Iyo. Jadi ya, latang ta nai ngalis tuka ngengga dite, te sendo agu ngasang ase kae dite kudut lonto torok locone kion ya, leso wali dia hitu. Iyo. Tiba dia, naka delek, mose delek. Iyo. Latang ta sangged hitu. Jadi ya, le botol ho laku, one botol ho laku tombon, agu tura loreng tuak te tegi nai ngalis tuka ngengga dite. Porom one lonto cama, one mane ho tong ga capa ta pecing dite luta ruku adat ta Manggarai ho dite. Iyo, iyo. Lamang ko ya arding sut pecing dite, tombo sut mopo dite, agu tae sut apa itu ta bae dite. Latang ta lawa one ya temu tana hitu. Waktu ada pone ya leso ho pa tombo Manggarai ho dite. Iyo. Tombo curup Manggarai ho, tombo adat. Goet agu durit. Kut wawa na as ga na wawa. Agu kut sele-sele tae awo awo jaong. Iyo. Lau, lau kata sangger gau. Hitu betuan jadi ya. Tegi nai ngalis tuka ngengga kut arding sangger pecing. Agu tombo sangger apa ta mopo dite lut ruku sangge. Cewen keta ya, one mai pengalaman dite, keterampilan dite sebagai tongka. Iyo. Jadi ya, hitu reweng daku ti, jadi ya, toe mu kanang, toe reweng kanang ti, jadi ya, hoa tuak, ca titis hitu. Iyo. Kepok. Iyo. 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 Mana lenga, wale daku ngasang ase kae dite. Iyo. Kamping one mai lejong beo dite lambu baru. Iya. One ya mane ho. Iya. Ayo ne sua poli tura dite. Iya. One meseng poli rebeng tombo kamping aku dite. Kudut ite manga lejong agu lambu one baru daku. Landing le manga betuan. Iya. Boko ho kole kali cai tite bo ga. Ole kali ya, toe kole rebeng kanang dite. Landing le betu agu comong lejong agu lambu dite kamping aku. Ya. Tura lain tuak lite, tombo lain botol. Ya. One mai apa ya tanu kagu tenang diten, kudu latang te ne mai ya cumang one mane ho dite. Ya. Neho tendeng tuka mese koe. Neho joeng tuka koe. Mana len salang. Aya one mai ya ita agu denge dite. Ya. Pecing agu bae lite, one aku manga nggepuk agu bae, itu le ita agu denge dite. Ya. One dite mai, kudu manga ne lite, tegi lite ata pecing situ. Ku tegi kole ne tombo sata mopor laku, one mai ruku agu serong, mbate dise ame, serong dise empo, eta mai. One maitun, pokoa, lejong tite, poli te rebang kole bao. Tombo lain tok botol, tura lain tuak. Leno dakun kole, toe ma kempar obean. Toe do polo bo golo. Ai hitu tae, boto manga yapa. Boto botong agu mora itu pesa. Ya. Tombo ngasang ruku agu sake Manggarai te ho. Kut pande wawan aku ngasang la anak. Jadi ya, one mai serong agu mbate situ. Ya. Jadi daku kole beli kali te, ole. Jadi ya, ho keta laku tiban. Hio ne te daku bo, ne tendeng tuka mese agu neho joeng tuka koe. Neho tae, capa tala haeng bae dakun. Yo. Itu senen tong ata tombo, ole lonto ho. Terima kasih. Capa tala le pecing dakun tong, hitu kole sa taya, pecing ata reding kamping ite sina, nggitu kole sa anak wa ngasanga Manggarai dite. Ya. Latang tu ne me ruku agu sake, cewe keta ne wa ta dite bao. Co nenge me tombo kudu latang tu ne me apa itu, tombo ngasanga, tombo tenung bena lun ngasanga apa itu, one Manggarai dite ho. Co keta ya ta pecing dakun, aku bae dakun. Ya. Ne hormon dite, ite, ai hitu tombo serong agu mbate. Ne ho'o, tuak ite, tuak keta macam aku celan. Oh, kala aku tiban. Terima kasih. Yo. Wali di'a. Coba. Yo. Jadi ya hitu ya. Yo, yo. Komik segitu ya. Yo. Wali di'a, tiba di'a. Nah, kali masuk di lite ya. Nganceng lonto, torok locemik nggitu. Laring cain reda mi. Cala nganceng koe lite ya, pumpisi nggitu lite ya, tombon tong, ame tae melaju tu tahapan tae ngini vibe. Yo, yo. Aya, mau putar katumbun de leso nggitu. Baik. Iya, iya. Kataeng kali nggo, "Oi, itu danong wedar watu kembaru, apa sih?" Ya, ada sop cala ya, kepu-kepu, ketik-ketik. Iya. Mungkin cala nganceng koe lite pumpisi keta lite tong, mulai hena tau da apa tong, oh, kita iya. Lite ya, pumpisi, kemudian main itu main coga, apa segala macam, sampai agu adu apa, du wagal. Mungkin itu ya, laring cain. Yo. Jadi ya, aing nggitu te ga. Yo. One mai rewang agu re dite. Yo. Tombon ngasanga, kut pande ngasanga apa. Iya. Kaing kilo ngasanga ata uwa baru. Iya. Te laring cain, ata ita agu pecing dakun. Iya. Ruku agu sake. Laring cain keta cumang le sama uwa, dumpu sama umur. Anak ata rona, agu anak inewai. Lanin dumpu sama umur ho'o, cumang sama uwa dise. Remea lako kawe apa, kawe hang, kong ger nia kas lako itu. Iya. Nitus de ga. Dumpu sama umur dise, cumang sama uwa de itu, ole, ca nais ca tuka. Ya. One mai ca nai ca tuka hitu, kudu mangan dise ngasang apa ka, tura kamping ata tu'a, cumang le ngata tu'an ata rona, nggitu kole ata tu'an ata rona apa. Anak inewai. Ya. Te baro kamping ata tu'an ata rona. Ole, ai nitu daku, dumpu sama umur, cumang sama uwa. Ya. Nggitu kole nenter ngasang anak inewai ka. Ma, ko ngasangan de, aku kole de ga manga kole de ga. Cumang sama uwa aku ge, dumpu sama umur. Iya. Nitu main beon. Laing kep ca olo itu tombo data tu'a danong ite. Iya, iya, eme data tu'a danong. Kep te tu'a cumang de sama tu'a ga. One mai cumang sama uwa dumpu sama umur ho'o. Olong keta ya. Tulur hubungan laring cai. Tulur. Tulur ngasang. Iya, tulur. Ai botong nggo'o pi te. Tulur ko tuluk ta, Om X? Tulur agu tuluk. Tulur, oh, sama, eh? Iyo. Jadi ya botong nggo'o pa. Ampot ta weta laing ho sina, ampot nara laing. Iya. Ampot tun nggo'o tong ga ipar ho sina. Iya, iya, iya. Jadi ya botong mangan nggitu beli ga. Ole, olo rei di. Diong morin hitu mai, hitu morin de anak inewai, umpama mereka. Ai hia hitu man. Nitu de mangan pu'ung rei ga. Asa hubungan hitu. Oh. Cala de anak hitu. Eme nggo'o te ga ai. Toe ma dong agu dungkat na pa. Lanil hitu bo ga ai, ne hutae ga ai. Jadi ya, toe pangga salang hitu ga. Toe pangga salang. Te nggalu parang baru. Toe pangga salang, te nggalu parang baru. Jadi ho nggitu. Tiba. Mangan. Tapi olo tulur. Eh, lo tulur. One maya bapo batum. Toe ma dong agu dungkat na pa. Lanil hitu bo ga ai, ne hutae ga ai. Jadi ya, toe pangga salang hitu ga. Toe pangga salang. Te nggalu parang baru. Toe pangga salang, te nggalu parang baru. Jadi ho nggitu. Tiba. Mangan. Tapi olo tulur. Eh, lo tulur. One maya bapo batum, bukri ba, oh. Bao agu meden. Iya. Ai hio bo te ga. Iya. Bae sale bae babo kaeng. Iya. Toe bae lihat babo. Iya. Am dara daku bo sale. Oh, iya. Toe bae lihat sale. Am dara daku kole babo. Am weta babo. Iya. Neka toe ho kat apa. Iya. Molas, iya, neka toe horba. Itu tombo danong. Main itu main dengan itu mangan nggo'o ga. Daman dei ngo pai. Cumang sama tu'a. Cumang sama tu'a. Cumang sama tu'a ho'o pa di kolit de ga toe kudut nggo'o keta ga, hitu keta di ba, hitu keta kudut apan laling. Tombo cumang sama tu'a ho'o ga, kudut nggo'o ga. Ole, lejong dakut kamping ite. Ai ya, nuk daku, daku anak ata rona ho'o. Mai no'o i sale mai itu, memang sale mai ni hia. Iya, iya. Ata mai kat kawe hang. Kali toe ga. Baro agu wali liha aku ge ai. Nitu de daku dumpu sama umur cumang sama uwa. Pokoknya ini laku ga nia wan barun. Toi ne liha, itu ne tara manga lejong ga. Kut pecing ga baeng lite ta, daku morin. Boto manga babang agu bentang lite, eme manga lejong gula ge manen daku anak. Cewa itet mori. Itu bo reweng de apa? Itu reweng de ata tu'a diha te anak ata rona. Boto babang agu bentang lite eme lejong gula mane ne hia, boto mendo mu'u kole ite. Manga jer agu pepak lite kut teku wae, kut kawe rengka yo. Jadi ya, ata keta manga belut agu tenang hia kamping anak ine wai dite ce'e. Nitu de nggo'on ite ga. Ai hio bo, poli baro kole ne baon, anak ine wai diha. Poli reweng liha one mesang. Oh, ho'o iwa. Main bo ga ota, baro anak ine wai. Mangan nenggo'o ga bentak de anak ine wai diha ga. Asa nu kali ho'o mai lejong. Nah, nitu de nggo'o ga. Nitu, itu pemeto mo mak di sentet. Nurampo dite ta. Menarik ini, keren ini. Apa namanya? Dua lambo gu lejong hitu bo de ema diha ata rona gitu. Mau ta ngo kanang katu, bakin kanang, cala manga bang cipa gu liha. Manga ya, wie ngone lime. Apa laseng itu kira-kira? Wie ngone lime ho kita ga. Pak kawin asa kayak so tata polo. Wie ngone lime ho te ga. Jadi ya, hitu tae hot nggo te te lele tuak. Lele tuak. Jadi ya, lebih nitu main ga ama ke kala bayok tong. Kala. Tae gerak ranga kamping agu isen de musi. Apa kala maksud kala, kala asli, asli kala cepa. Poli hitu ma kole tombon tong one lutur na. Oh, gitu na. Kempeng tong tuak hio ga tetap makin kala. Berarti ya mengkek ite. Mengkek ite laku itu. Iya, nggo hitu te te. Lejong hitu tong ga, lejong ata kudu pecing kat di. Oh, ata pisa laseng. Boto babang agu bentang liha te ngara anak ine wai. Eme manga lejong agu lambun anak ata rona one kilo dika. Manga nggo ga, ole. Asal olo rei bo de anak ata rona kole di hia di. Wa main ain keta ne ndawi nitu ko. Eme nggo'o te, hitu keta muing dakun ga. Itu hari sebelum, sebelum ngo. Hitu min dakun to kor cap hitu ge ma. Manga nenggo ga, ai ko eme nggitu ga. Ai kudu ta, boto babang agu bentang lejong gula mane hau nitu ta. Oh, ngo lejong dite ka ko eme nggitu. Ata pisa laseng namanya. Neho hitu ma itu kan, ma gu anak itu kan. Jadi ya nggo pe te. Manga ya hae kempeng dia suatu luatan, ya ho ga. Gitu pi. Mengkek itu. Mengkek kita, mengkek baju kita, pakai adat ya. Co kat ta ta ya. Na'o agu patun no namanya. Kudu pande gerak rangap lejong cumang kamping camat. Na'o agu patun, kudu pande gerak rangan pra lejong hitu. Ai nggo pe te, eme ngo ite tong, seke bebu kole ite. Seke bebu. Ngo lejong hitu. Ole, rang orang ari taksai. Kudu pande gerak bo. Harus mengkek ejeng ke. Neho pake dite ga. Toe kata kudu kelebi kole pake ho. Ni ale ngata toe lebih te te. Towe pe main. Jadi ya baju eta main agu, deleke me tesong. Deleke me sapu toe weli ga topi Manggarai. Tesong jongkong. Itu ya pande. Jadi ya jongkong ko apa? Singgal lalo hitu tong ga. Manga de gelaris liha mai. Cewe neme nggo'o ga mengkek ite, cai manga wie ngone lime. Wieng. Manga nenggo'o te, toe meka mai bon ata ho'o tong e. Manga ba toe ke curup. Gelang dei ris ga. Ai hio bo ga, ita liha du main pe mai, can mengkek, te suan ga. Manga wieng. Wieng kole one limen. Ai, am ata manga betuan mai diho. Iya, no, iya, manga gelaris. Benar. No de gelaris nggitu. Ole, nggitu kali ta. Itu po ris dia tuh main nggitu. Tapi menarik bahwa ini kira bahwa kepa olon itu nga menarik bahwa hia ga, apa, hia nu kole bo ga poli tombon kole bo ga apa? Hio bo te ga poli tombon kole gu ta tu. Poli baro liha ne baon ya. Baro ne baon ya, baro one mesang ne liha. Ai daku ma mangan ne matak di kun tu mai manga dakun dumpu macam umur tu ka. Cewe de me nggo te te bebolon kole ka. Lejong gula mane kole anak ata rona. Rei de ne lau nde man, cei di hot anu. Ai manga de nggo ota ga, ho'o dakun. Ne main, nitu main. Boto babang langa terus kat nggerolon. Boto manga ya babang agu bentang terus le nde man hia lejong hitu ga. Temang mopo apa na, temang mopo cei ya wa'un musi main, ni mai beon. Mangan bo hio ga. Ole, lejong de nde man hia te ngara anak ata rona ho. Kudu pecing agu bae cumang cama tu'a te nggo'o ga. Boto babang agu bentang te ta, boto rei lite ni main ata ho'o. Jadi ya nitu main hia daku morin. Lani boto babang bentang beli kali lejong gula mane hia. Ole, le mangan du'uk agu tenang ne ata belut nai diha kamping anak ine wai dite ce'e. Jadi ya poli hitu boto manga mendo mu'u dite amang, aku jer agu pepak dite. Ngo teku wae, kawe haju. Ai, aiya ata manga betuan mai hia ce kilo dite. Itu ya calangan seng koe madis keta lite tong tae. Eme ksa tombo pas masuk bo apa meka situ ga. Meka da ada terang-terang apa. Co'a ris cai. Aya tentang ris ko cala apa ngasang, beda-beda cala ris. Ma, co ri, dion cala ris me nggo pa, te poli bantang, poli reke musi olon. Poli ris me nggo, apa? Mana mungkin, mungkin ada cara rapi dite tong, masuk one di sini gitu. Jadi ya, eme nggo ite ga, eme ata poli reweng one mesang, tura one suan, lejong diha. Tentu manga dion de risna. Cara risna. Lani eme nggo kali te kata lani reweng wa one mesang, tura one suan. Manga istilah data tu'a ata nggo'o danong. Mane dae? Am te mane dae toko rontong. Landing, tombo mane dae toko rontong ho'o ite ga, do hawar ga pa. Hawar gunung nggo'o ga, emat da dian le haitan sina tong, tombo mane dae toko rontong. Ai nggop tombo mane dae toko rontong ho'o ite. Ata te kut manga betuan tombo le mai hitun tombo hitu kan. Nitu ikal dopon cuman tau ho'o. Laning, eme laseng daku olo main kali eme nggitu ga, tiba makan nggitu, cekeng tiba makan nggitu. Paling keta kali, ole nggo ita. Itu bo me poli pernah reweng one mesang, tura one suan. Ai bo tu manga reweng one mesang, tura one sua. Data one salang, kamping aku. Jadi ya, kut manga lejong agu lambu ne meka ga. Pokok ho kali tete cai lo ai. Pas ne, pokok mengka keta tete aku lelo ta. Bieng kole lime, terang go, ris daku keta beli kali oleh. Jadi ya, cala manga betuan le jong agu lambu dite to. Rebang cege bak dite sina mai, nitu laku tong, rimba gu toe. Berarti ya, olo one mai rebang. Olong rebang ris one mai. Tetap olong ngaris lihat ngarana kine bai. Aya nggo pe te. Cala laring cai ta di ris nggo pe te. Itu, itu. Du cai ta te biasa ris itu. Laseng ris du cai itu ka. Oleh mori, mane bo ko te. Eme lako mane. Leso eme lako leso, gula eme lako gula. Nah, lane eme lako mane, itu de nggo. Mori, mane bo ko te. Yo. Itu laring cain keta itu. Du cai baru ga lonto. Poli hitu te ga, poli ris itu tentu nggo de ga. Emang apa pait sende musi ma, bah, de titi wae pait so ge. Kalau pait itu. Kopi ga. Eh, toe ditombo. Eh, toe ditombo ni. Itu urutan de. Foto curup nep ne os tae istilah tuan te. Curup nep men nggo, toe sokor lonto ba ga. Langsung ris, ne nggo de tae ole. Apa istilah? Curup ne, aya te sokor lonto ba ga. Te sokor lonto ba ga langsung. Te sokor menti nomor ga. Jadi ya, cen ris na mai. Luar biasa. Toe ta, toe tiba tong lihat pe mai ho, laning manga kin na, one nai koen ko, mana keta toe le jong kun manga betuang rolo, ndak ko le jong hoi, toe sokor lonto ba ga, toe sokor muti nomor. Cerita nau gu paki lonto ke tadi. Madis keta di. Madis lonto. Maram tama mai tombo apa kat di hia di, mai tombo kudut nggo, boto babang go bentang, lani tetap madis. Madis. Tetap ris, laring cai keta ris, biasa laring cai nggo ite, hitut bo mane bo ko ite. Yo. Lonto beli mah hitun te ga. Ganda biasa kan ga. Dele ke memang ama me tete sende pareng pai pait. Ya ho ga, ya ce sini mah. Kirim poli tahu situ. Poli situ te ga. Cohot nggo me apa ga oleh. Madis keta di hang wie, eme lako mane, bo ya me cai mane. Ai tep yan nggo tete ya. Cai-cai langsung. Jadi ya. Oh, itu. Ai, betul seang, Pak. Ya. Ko me nggo kole ga ngance kole nggo me rasa nais kin buli sende musi ma me ute ai. Oh. Rabagi situ ris kin sina lite ga. Oh, gitu. Sili teti bo poli nunga wae pait agu hante te mane hio ga itu de manga ris none main. Oh. Ris bo, harus ris none mai ho ga. Tuak kalau itu ke. Tuak kole one main itu. Itu di hata, ma di hata. Iyo, ma di hata neke ne wai. Ai tem ngance ris bon kole lihat, tetap. Lalu kemudian kerabo itu ya, apa ngasang, pada saat, apa ngasang, mau kanang koen kau tia ema dia nu hitu ku. Ko itu te ga, perlu kuliah kawin atau baik kuliah, gitu ya. Nggo, eme itu te ga, nganceng nggo liha, eme terus ase kaen de hia nganceng nggo, gewit ase ko kae liha. Oh, iya. Lite ris ta. Ai tem nganceng laku ris da, mori so. Iya, maksud kita itu dia nggo te ga. Iya. Titi rabang dia na mai ga. Tuak le. Tuak. Aslin ga Manggarai hulu, tuak apa? Jadi ya, bo aslin te te, eme tombo danom pe te. Robo. Robo. Ya, lani kita boko tombo holi ya. Ga yo. Ya. Jadi itu tahun ko ya, tombo lain robo kat. Jadi tura ya, loren tuak. Tura loren tuak. Ya. Jadi ya, ris di hia ne mai ga, hio bo ga. Aku cau apa? Cau dia robo tuak ko. Cok kira-kira robo yo. Gitu ye, sengaji. Yo. Ai boko manga keta le jong agu lambu dite. Cewen kole boko nggo oleh, ai manga turan sua ata. Poli rebang one mesang, lato ne salang, kamping ami. Jadi ya, kut manga mekale jong agu lambu, ce ami ngasanga, ce agu ami. Pokoa, ho beli tite cai bo. Oleh. Toe bo do daku tombo ta. Toe do daku robang. Jadi ata ku terus ite kata laku. Ya. Cala kut manga batai kut tombo dite. Rewen ite sina mai, tilu senget. Cala Cala kut manga batai kut tombo kal tite, rewen ite sina mai. Cok kira-kira Mori. Arbo, yo. Gitu ye, sengaji. Yo. Ai boko manga keta le jong agu lambu dite. Cewen kole boko nggo oleh. Ai manga turan sua ata. Poli rebang one mesang. Lato ne salang, kamping ami. Jadi ya, kut manga mekale jong agu lambu. Ce ami ngasanga, ya, ce agu ami. Boko ho beli tite cai bo. Oleh. Toe bo do daku tombo ta. Toe do daku robang. Jadi ata ku terus ite kata laku. Ya. Cala kut manga batai kut tombo dite. Rewen ite sina mai, tilu senget. Cala. Cala kut manga bat ai kut tombo kole dite, reweng ite sina mai. Nah, itu de ho nggo'o ite ga, tiba liha. Nah, tiba liha. Yo, hala ni tuak ko. Kempeng kole liha latan. One mai tuak diha tone mai bo, tetap kempeng le tuak, le tuak baru. Oh, gitu. Iya. Mako di tuak. Ai, bo, manga bieng, gitu, lime hio, bieng one lime hio bo, kut gelang ngeris lata ne mai. Oh, iya, iya. Ai, eme te bieng one lime, ai, am ata mai lejong bo ne. Semi ada tuang. Nggitu. Nah, itu de ho nggo'o ite ga, tiba liha. Nah, tiba liha. Yo, hala ni tuak ko. Kempeng kole liha latan. One mai tuak diha tone mai bo, tetap kempeng le tuak, le tuak baru. Oh, gitu. Iya. Mako di tuak. Ai, bo, manga bieng, gitu, lime hio, bieng one lime hio bo, kut gelang ngeris lata ne mai. Oh, iya, iya. Ai, eme te bieng one lime, ai, am ata mai lejong bo ne. Semi ada tuang. Nggitu. Nah. Sehingga duhu kalen ling lihat tuang tega. Jadi tuak nurun kole diha? Tuak ris one mai, cukup kin liha tuak run. Oh. Gitu. Yo, itu bo wale di HP mai, gitu. Diha ngaran ma data rona. Iya. Kola sekaen data culu. Iya, iya, iya. Nggitu salang teka, aya. Neho ropang ris dite. Toe ma salang, aya, melet lejong, melet lambu ka. Ani ngabel teka. Ole, neho tenden tuka mese, neho jong tuka koe. Lambu mbaru kaku, lejong beo ite, mori, kali ya. Tura leng tua ketel te sina mai ge. Tombo laing robo kita ris dia kamping aku. Ne daku nggur kole. Lejong daku ite, aya, nuk daku anak rebas we ite. Iya. Ai, ata lako bor kat no sina mai. Jadi ya, toe manga lako kaweha angkat kita kan dah. Iya. Kali toe ite ka, cagu lako se ka. Kali manga dumpu cama umur, cuman cama uwa. Wali ne lise ka. Oko rei nggo ne lako nia Iwan, niti Iwan. Asa hitu kata kali de tenen to kora sapi de kona mata hitu. Itu tara nggo'o ole kali ya, cite hitu ta. Itu tara nggo'o ole. Ho kaku lejong gitu. Iya. Raja ke como lejong ho tega. Pecahan. Ole, aya. Boto manga ya, ba bangku bentang dite lejong gula manen ta. Cai kamping timur. Iya. Te suan beli ga. Boto ngo oto dite. Cing ni main ya ho. Ciwa. Jadi ya, ho'o kaku beo hitu. Caro ban beon pama, beo apa? Ah, poli hitu ga. Jadi ya, itu bo salang lejong daku ite, aya. Lem keta ba luta ku tenang anak daku, kamping anak ine wai ite ce. Jadi boto manga mendomu ite, jera ke pepek hia, lejong gula manen. Nyaleng kuta, am ngoa, kudut ngoa tiku wae, ngo kawe haju. Jadi ya, neka mendomu ite. Neka benang apa? Benang arang. Te tong bo jera ku pepak anak dah. Tuer bengkanang kut te kepok, hoa, tura leng tua kolak. Oh, bisa kempeng koen. Oh, makin masang kempeng kala gua, gua. Ayo. Nggitu salang teka, aya. Neho ropang ris dite. Toe masalah, aya, melet lejong, melet lambu ka. Ani ngabel teka. Ole, neho tenden tuka mese, neho jong tuka koe. Lambu mbaru kaku, lejong beo ite, mori, kali ya. Tura leng tua ketel te sina mai ge. Tombo laing robo kita ris dia kamping aku. Ne daku nggur kole. Lejong daku ite, aya, nuk daku anak rebas wau ite. Iya. Ai, ata lako bor kat no sina mai. Jadi ya, te manga lako kaweha angkat kita kan dah. Iya. Kali toe ite ka, cagu lako se ka. Kali manga dumpu sama umur. Cuman sama uwa. Wali ne lise ka. Oko rei nggo'o ne lako nia Iwan, niti Iwan. Asa hitu kata kali de tenen to kora sapi de kona mata hitu. Itu tara nggo'o ole. Kali ya, cite hitu ta. Itu tara nggo'o ole. Ho kaku lejong gitu. Iya. Raja ke como lejong ho tega. Pecahan. Ole, aya. Boto manga ya, ba bangku bentang dite lejong gula manen ta. Cai kamping timur. Iya. Te suan beli ga. Boto ngo oto dite. Cing ni main ya ho. Ciwa. Jadi ya, ho'o kaku beo hitu. Caro ban beon pama, beo apa. Ah, poli hitu ga. Jadi ya, itu bo salang le tuan daku ite, iya. Lem keta ba luta ku tenang anak daku, kamping anak ine wai ite ce. Jadi boto manga mendomu ite, jera ke pepak hia, lejong gula manen. Nyaleng kuta, am ngoa, kudut ngoa tiku wae, ngo kawe haju. Jadi ya, neka mendomu ite. Neka benang apa? Benang arang. Te tong bo jera agu pepak anak dah. Jadi tuer bengkanang kut te kepok, hoa, tura leng tua kolak. Oh, bisa kempeng koen. Oh, makin masang kempeng kala. Gua, gua. Yo, makin kole kempeng. Tombo pakai tuak de ru bo, tuak de ru bo, tega, yo. Jadi neho reweng tuak ite kole sina mai te ite. Toe kala maca kocelan, ho'o laku tiban reweng kapu sina mai. Nah, sina. Nah, nitu de nggo'o ite. Tiba kole liha sina ga. Aha. Lah, liha ngarana kine. Oh, baik. Wali kole liha kole, marah jadi, ya, yo. Nggo wali, mori, ga. Ai hitu bo sinan ris daku. Kali hitu wali ite sina mai gua. Kali hitu bo tuan lejong agu lambu dite ge. Tadi ya, neho daku kole. Ai neho tae, ai ya, tombo cama tu'a pito. Tombo cama tu'a. Ema ta seduk ngetuk daku tong. Seduk ngetuk. Gitu ya, seduk ngetuk daku tong. Tiba wale dite tombo dite sina mai. Maki kot neho tombo daku tong apa? Nah, maki neho ketuk daku ngasang nai danak. Itu tara nggo'on ole. Ai ku dengge saman tu, saman di bentana kene wae aku. Nggitu bote. Ai, hitu bo baan keta tombo hitu tadi. Ah, bo poli noing bo bolon. Bentak de musi mai ka, manga ande ko ai. Ya, ande hanu. Mai ce'e hanu itu musi mai ta. Kali ya, manga betuan bo lejong mori so ge. Itu de main musi mai ya. Berarti di sia, nana, kalau bocah, bo, nana kole wajib, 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 benar, oh. Iya. Tapi perlu dong ngasi tong, betul, mah, ho celo tadi, betul, lako doeng het kope. Harus lako doeng het kope ho, gitu. Ya. Ai pande li kope ho'o, opo lako na betul. Tara cuma, tara cuma tu'a. Sehingga lako doeng kope, cuma, cuma tu'a. Main neng musi mai anak ko. Nitu de rein liha eman, liha tu'a, nggoin. Iya. Cai mane bo meka so daku ga. Iya. Pe daku bo ga meka ta lejong bo. Kali bo ko rei sebelaku bo ga, ole. Kali toe meka bo so'o. Iya. Jadi ya, meka dite. Iya. Lani le manga bet agu tenang, anak ata rona ru mori so'o, iya, ga. Kamping ite ce'e, dia toe kat ma banan ce'e diha belut ho'o ga. One ite hitu asa kali. Ai nggo'o pe nu. Bo toro do seduk ngetuk daku tong. Kali toe nai dite. Itu tara nggo'o reweng damang derum. Ah, nitu de nggo'o te ga, eme tu'ung nggitu, te mai de te ai bo itu ma. Toe masalah. Tu'ung itu. Oh. Ah, di'a eme nggitu kan. Ah, mangan de nggo'o te ko, kole musi apa? Oh. Kole musi, ata kun beri, nggo'o pe te. Kesaksian. Kudu bae nggo'o pa. Bae liha cukup mai, bae kole lite. Apa istilah, nggo'o itu kita kudu pecing ta, kudu betik beki. Toe di te, toe di manga ke nitu sadi, toe di cai nitu di. Ah, paling itu beli itu de kata-kata itu de kole manga tete tombo bantang ga. Oh. Nia le salang bantang ho'o te ga. Manga de nggo'o tadi hitu mai. Nggo'o beli kali. One mai ho'o ga. Itu one mai ho'o ga. Iyo, tete tu'a kole di situ, tete tu'a kole di istilah one mai tigi. One, ini apa? One mai ho'o maksudnya istilah itu untuk ke anak rona, e? Anak rona. Pihak perempuan, pihak ine wai. Pihak ine wai. Jadi ya, lani eme nggitu berarti kat ata mangat tombo istilah anak rona, anak wina. Oh, ya, sementara toe di pu'ung wenar watu kae mbaru tenung tombo wenlu. Nah, jadi ya, ris diha one mai, ya, manga reweng kole diha one mai kali kanggo. Hitu pu'ung de tombo bantang nggitu. Oh. Nggo'o beli kali ta, ai hi Yos bo ga, reweng dite sina mai, poli kole neng lite bo dengen, ya, reweng de anak ine wai. Ya. Kali woko toe ma toen, kole bo le toe ma cecala kecelan liha bo, reweng dite lejong lambu dite. Ya. Ah, neho daku kole be ata tu'a. Ai tama nggitu bo, denge lite sina, denge kole laku bo, ya, wale runa anak ine wai. Oh, laku ngasang ata tu'an kole kali ya te. Ole, ai kudu tambang nga mut nai ke cerita. Ya. Jadi cuma toto damas di. Tombo jodoh cama koe dise. Oh. Itu ngo ga tukar kila, rekak istilah. Itu tombo istilah itu memang dis keta, rekak di ho'o nggitu. Agak me persiap ngon tukar kila. Iyo. Nggitu. Itu tombo, bantang tombo kah? Bantang di ho'o. Bantang. Rekak di. Eme nggo'o te ga, musi mai ngo kole set keluarga ata rona ho'o kondeman. Mo siap sise. One jama lejong hitu. Menancak koce lo tong. Oh. Ah, siap ki dite. Oh, nganceng kole hitu. Nganceng. Nganceng kole one. Lale me toe beli kah? Eme nggo'o beli te ga, toe di ngance jam hitu lise. Ite, neho dami kole. Tama hitu reweng dite sina mai. Pedeng kamping ami. Cene daku. Laning ite wentong koe kole dikaku. Nah, wentong ho'o beli kah. Jadi ya, manga kat lejong kole kaku ta te. Tama nggo'o keta puli mai kaku pecing kole te ga. Oh, kare daku Morin, anak ata rona ho'o. Poli hitu salang tara lejong lambu cite kole gula gemane le manga betuang. Laning tombo hit maki hitu iten. Ite, toe hal pusu nuk. Toe hal naing ati, lali ya. Wentong di kat. So istilah toe hal pusu nuk. Toe hal pusu nuk kaku. Toe hal naing ati. Toe hal pusu nuk. Toe hal naing ati. Ah. Toe hal naing ati. Naing ati. Oh, ah, toe hal pusu nuk, toe hal naing ati. Itu sa. Manga kat lejong kole kaku. Itu eme nggo'o, toe manga siap ming sise duhu cengkali lonto hitu. Lani eme siap ming sise kole du ma hitu, ya, kole maco. Oh, nganceng, nganceng kole langsung. Apa ngasang. Tapi apa ngasang cewek istilah don itu bo tombo rekak. Rekak kio te ga. Rekak kio bo ga, rekak cama koe di hitu ngasang. Rekak sama koe. Rekak sama koe ho'o ga itu tukar kila. Itu de hot nggo'o te ga, jadi ya kila di'a de anak ine wai, seng de anak ata rona di. Oh, itu reme nggitu. Ya, toe kila cama kila di reme nggitu di. Ah, nggitu. Seng di ata ine wain, ah, seng di ata rona, kila de anak ine apan. Oh, de anak ine wain. Du rekak itu, rekak sama koe, rekak sama koe, itu ngasang di. Hanya makin saksi itu antar kita do kita. Oh, oh. Lanjut kita do kita wain. Iya. Ah, dion de hot duhu tukar kila, hot duhu mai pongo itu kan. Oh, dion hitu. Dion hitu. Tapi me rekak bo ga. Kila rekak ho'o bo ga itu kut ta kila de ine wain. Kila de ine wain. Ata ronan ka. Ata ronan siap liha pisa na pancau lime poli apa itu. Nah, nitu eta nggo'on te ata rekak ho'o ga, kurut nggo'o ga, ai manga tana henu ga.